Pè mè nvmchvng rìé, dèyaq gø Gvray mòngkà zv̀n dvtut taq dvzaqshìlv́m vrì ngaq nìe. Dvshà mvhøt vtvng we shvngøt nǿng vdòng taq zø̀mnaq pè bung long we mvshǿl, zø̀mnaq mvshǿl nv̀mlat wálcè shø̀nlv́m íe. Daniel 9 tut 26 kèní 27, 12 tut 1 ciq Danielí shø̀n yà ngà we vcat vrø̀l dvzá rò we nǿmshìlv́m wa lòng nø shanshér tø̀ngnø taq rip we svng èyv̀ng lóngnønge wa shø̀n yà ngà kà svng kàngpè Yesuí gø Mati 24 tut 15 ciq taq vná nò nø shø̀n yà ngà. Yawál mvshǿl kadø dø bung long tvrà nø mòngkà taq zv̀n dvtut shø̀ nò rì svng rø̄ nø shuplalv́m wèí Dvtan 13 tut taq tiqcé móngdàn vrv́m vrá nø mònggàng vcúyaq mvdò vl longe wè. Yalòng nø mèpvng rá tiqkvt nònggùn vl nø mònggàng øpshú vcúyaq bø̀n long we Roma mònggàng svng shø̀ nò we íe. Dvtan 13 tut 1 ciq kèní 3 ciq vrá welòng mònggàng svng vgo zǿmshú wáshìlv́m nø 2 Tesaloni 2 tut 3 ciq dvrá mvcv̀n pè vmv́ng lv́mcè pè wa tǿòe. Zø̀mnaq pè íe. Dvtan 13 tut 4 ciq kèní 10 ciq taq v̄le vrá nø rø̀ngcè tiqtáng wae. Daniel 7 tut 8 ciq wegǿ zø̀mnaq svng nø mèpvng dira pè wa nø gø Daniel 9 tut 26 ciq taq dvta nòe. Nv̀mlat zø̀mnaq pè í nø Kristu kaq svng vtù pè íe wae. Dvtan kàru 13 tut taq bø̀n long we tvrà rì nø shvngø̀mré svng nàbun bǿì mèpvngø bø̀n long wál í nø mònggàngò နိုင်ငံရေး အခြေအနေ wa we øpkv́ng vmíng vkv́ng dvjà íe. Mèpvng rá tiqkvt bø̀nbung long we Roma mònggàng Roma Empire wa nø shø̀ nòe. Dvtan 13 tut 2 ciq taq vgo shvngøt chv̀ng rø̀ng tiqcé táng nvng tiqdø rø̀ng mvdv̀mø nø dvgùng vmò tiqcé chv̀ng mòshì nø vgo taq nø Yehowa Gvray kaq pàti mvlv́n shvyǿm we bø̀ng vrūshaq íe wae. Nvmukdvrā kèní líshì lú ngì we zø̀mnaq í we svng dvta nòe. Yalòng Roma mònggàng Empire wà lú ngò we bàngzì nø akvt tiqcé móngdàn vzø̀m we Uropa móng pvga wulaq mvdò gø yv́ng lúnshìe. Vrá nø móngdàn dvjà gø yv́ng lúnshìe. Nvmukdvrā wakà nø cv́ngzà wàngcè vsvng kaya luksoklokga vsvng í we svng dvta nòe. Isaya 57 tut 20 ciq Roma mònggàng døngtáng svng øplv́m pè nø rvgaq yalòng mòng mvzø̀l we rvtø̀ vjángshì we rvtø̀ kèní bung long we íe. Shvngøt cé nár vdòng taq bung longe. Vgo shvngøt chv̀ng mvshǿl nø tiq shìgùng mvrùl shvngøt lòng vl we yv́ngø dì yà ngà we Roma wamà gvdø̀ng íe. Vní øpshú koqkv́m shvngøt gǿ gø íe. Øplv́m dvrā shvngøt pv̀n gø wae. Dvtan kàru bok svng dvzv́r Yohaní vrūò nila taq Roma móng svng øpmò we koqkv́m pè vmíng vkv́ng nø vchuq lòng lá ngò nø øp yà ngà. Shvngøt pv̀n øplv́m vkoqkv́ng gø tuq mv̄nshì rae wae. Nvmukdvrā kèní bung long we zø̀mnaq nø vshat gǿ wa gǿ koqkv́m íe wa nø shø̀ nòe. Shvngøt lòng taq gø ang cinge ang vbáe wae. Yalòng nø vgo shvngøt chv̀ng í we mvshv́l pvrá íe. Dvtan 17 tut 9 ciq kèní 11 ciq rø̀ng tiqcé táng nø koqkv́m tiqcé pè í we mvshv́l pvrá íe. Daniel 7 tut 24 ciq Dvtan 17 tut 12 ciq koqkv́m tiqcé pè í nø vdèò øplv́m vmíng vkv́ng rì shvngbe svng zø̀mnaq pè kaq ap lú ngòe wae. Dvtan 17 tut 12 ciq, 13 ciq Danielí yà ngò we taq mvshv́l pvrá nø dvmv́n vngvt nìnà vbì go yà ngòe. Nvmbat tiq nø kàngkì íe. Mèpvng go nø shvwí íe. Vshø̀m go wa go nø kàngzvlv̀ng íe. Mèpvng vbì go wa go nø svre rvshaq vmaqlv́m dø í we gvzá nònggùn kv́ng nø shà yo we tiq go íe. Yalòng nø yarì shvngbe nø BC 600 nǿng dvgvp kèní BC 30 nǿng høq mònggàng døngtáng móngdànrì svng vtø̄ lò nø øp yà ngà wv́ngzà koqkv́mrì íe. Dvtan 13 tut 2 ciq, Daniel 7 tut 3 ciq kèní 7 ciq taq v̄le. Kàngkìmè wa we nø Babelon í yà ngì, Babelon koqkv́m nø Nebukadnezar íe. Vní nø shvwí go wa we nø Medo Persian í yà ngì, dènila nø Iran, Irak rì í we kaq svng shá lúnshìe. Vshø̀m kàngzvlv̀ng go nø Heleni wa nø wv́ngzà svng tǿò we Grik rì í yà ngì, Grik móngdàn yv́ng kèní cìldù gvbá í we Alexander the Great wa pèí nø, we Europe, Uropa móng kèní cìl gvcaq nò nø India móng Induq rvmè wa we Induq mit yv́ng høqshaq ang nø mvzv̀n gvcvt yà ngì. Bì go wa go nø shv̀m shà yo we wae. Yalòng nø Roma koqkv́m pè í yà ngì, lv̀ngdø̀m taq ang nø shv̀m dø í we nìnà íe wa shø̀ nòe. Wenìla taq koqkv́m wáshì we nø Agustu í yà ngì, ang lv̀ngpv̄ng taq cìldù gvbà rì v̄le, Yerusalem kaq sat yà ngà pè Titus wa we Titu cìldù gvbà pè yapè gø ang vmlv́m vmíng vkv́ng lú nò nø dvzaqshì yà ngì. Í we mèpvng nø naqnaq vmø̀l yà ngì. Í we Roma nø akvt høq v̄le. Wervt vrá tiqkvt ang nø jórnònggùn kv́ng long nø Roma móng mònggàng shvzø̄ ngò nø øp lú ngò we svng yv́ngshìe. Dvtan 13 tut 10 ciq, 2 Tesaloni 2 tut 3 ciq, Dvtan 13 tut 1 ciq kèní 13 ciq taq shø̀ nòe. Roma mònggàng, Roma Empire shvzøng lú ngò pè nø bø̀rìn í we cáng Satan pèí jórnònggùn lú nò nø bv̀nlì wà lú ngò we svng dvta nòe. Dvtan 13 tut 2 ciq taq íe. Yapè zø̀mnaq nø rvgaq kèní shvngø̀mré svng vbūn bǿò mèpvng wa būng longe. 2 Tesaloni 2 tut 7 ciq nvng 8 ciq. Wegǿ zø̀mnaq nø Israel vsvng rìò rø̀mnvng gø wáshì longe. Israel dvcì svng vciq nvng vzø̀m vzvp we vrv́m vrá vlv́m kàgvp gø wàò nø nv̀mlat 3 nǿng 6 shvlá be høqshaq nø gvzá vrv́m vrá we bv̀nlì mòngzø̀l we vngnǿng, wà lú ngòe. Wekvt Danieli yà ngò dø tiqdvchá Israel Yuda vsvng rì 70 nár lv̀ngdø̀m nár pv̀ng bǿà we íe. Nv̀mlat 3 nǿng 6 shvlá taq nø mòngzø̀l dø øpmò nø zø̀mnaq yapèí nø Yerusalem shànshér tø̀ngnø taq Gvray Yehowa kaq núngpà, wv́r núngpà nìnà rì kèní gø, mvzí dvyø̀ angpv̀npv̀n kèní gø, Gvray kaq shvrú ngò noqò we bv̀nlì wá dvzá ròe, vkoq vkv́ng Israel dvcìrì kaq svng zíòe. Yadø mòngzø̀l dø øpmò we rvtø̀ nv̀mlat wál taq zø̀mnaq pè bv̀nlì yadø wae. Daniel 9 tut 27 ciq taq yv́ngshìe. Wervtnø angni angyaq nø yúl mv̄nshì ráì rvt nøngmaq mòngkà kaq svng shvlá wa tashì nø pvlàcè v́mpà v́mlv́m waí wa nø nònggùn zi we yv́ng na ròe. Pàmvrá